Zumlotu pakhatkhat na hnaṭuanpi in Jesuh Khrih hi a thosal taktak lo, a si len a thosal taktak ti langfiangternak tetti pakhatkhat in sim aw tiin lo sut sehla na sim thei pei maw? Timote kuat hnihnak bung 1 cang 12 ah Paul cun, "Ka zummi cu zo a si ti ka thei," tiah a rak sim i, Jesuh thawhsalnak thu hi Khristian hrangah thil thupi ngaingai a si. Thuthang ṭha pali Matthai, Mark, Luk le John khal hin kimcang takin a thuhla an rak ngan thluh i, thosal ni kan thlen tinte in kawhhran le fellowship tin khalah Jesuh Khrih thawhsalnak hi sermon a si tlangpi. Cuticing cun, "Zumtu ka si, Pathian fa ka si, mi piangthar ka si," a ti awtu mi tampi in kan Bawipa Jesuh Khrih thawhsalnak thupit zia le a sunlawi zia hi kan thei fiang taktak lo ṭheu. Curuangah a tawi zawng tein Jesuh thawhsalnak thupit zia kan zoh tlang ding a si. BC 950, Pathian in, "Ka mi fel," tiah leilung tlun minung lak i a rak timi Job khal khan hi thusuhnak hi a rak tuah i, "Milai a thih cun a nungsal thei ding maw?" tiah Job bung 14 cang 14 ah a rak sut. Tuni khalah mi tampi in mi a thih tikah a nungsal, a thosal taktak pei maw tiah sunglam in thu an sut ṭheu. Cumi a sannak cu mi a thih tikah a thosal ding, a nungsal ding ti tetti kan hmuh theimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak ihsin a thawhsalnak hi a si. Cun a thawhsalnak a thupit zia kan zoh peh ding. A pakhatnak le a hmaisa bik ah a thawhsalnak hi kan zumnak hrambunnak a si. Jesuh Khrih hi thosal lo sehla ziang kan bang ding? Korin kuat khatnak bung 15 cang 14 thla kan zoh a si len a pakhatnak ah Thuthang ṭha sim ding kan nei zik lo. Khristian pawl i kan ausuahpi reromi rundamnak kan timi le Pathian thu kan timi hi zumtlak lo, phuahcop le thuphan men a si ding. Kan sualnak sungah kan tang lai ding. A pahnihnak ah kan zumnak khal zianghman lo men, bumawknak thulolak men a si ding. Ṭhimnak ah Jesuh Khrih ka zum, ka thih khal len vanram ah ka feh ding kan timi pawl hmuahhmuah khal hi thuphan men an si thluh ding. Ziang ruangah ti si len, Jesuh Khrih a thih i phumiam a thawhsal lo ah hin cun zum ding khal kan nei lo tinak a si. Asinain Jesuh Khrih thihnak nei in a thawhsal taktak ruangah kan zumnak hi a lak lo i, "Hi lei kan nun lai rori si khal hin ka thih tikah Pathian hnenah ka thleng ding," ti fengnak, assurance of salvation, hi Pathian fale in Ca Thianghlim kan siarmi hmangin siseh, kan sung i in cianciktu Thlarau Thianghlim hmangin kan nei thei si. A pathumnak le a neta bik ah tuiṭum ka sim duhmi cu Pathian thu theihpitu dik lo kan si ding. Khrih hi thosal taktak lo sehla cun Pathian thu kan sim kan phuanmi pastor, evangelist, kawhhran hnaṭuantu kan zate hin Pathian thu theihpitu dik lo, mi bum, mi dik lo, mi hrokhrawl, mi ṭha lo kan si thluh ding. Asinain Khrih cu thihnak nei in a thawhsal taktak tikah tuisun ni i kan ṭuan man, kan bang man, kan mitthli tlaknak, Pathian ruang i kan sun kan canmi a zate khal hi ni neta ah kan ngah leh ding a si. Tuisun ni ah Khrih hrai kan ṭuannak hin sullam a nei i hmuar a nei si. A pahnihnak ah a thawhsalnak in thawhsalnak a um taktak ti a nemhnget. Baibal sungah hin thawhsalnak zum lotu an um i cu pawl cu Sadusi pawl an si. Tirhthlah bung 23 cang 8nak kan zoh a si len, ziangahtile Sadusi pawl cun minung hi an thih hnu ahcun an thosal nawn lo ding, vancungmi khal an um lo, thlarau khal an um lo, tiah an zum. Nain Jesuh Khrih thihnak ihsin a thawhsal tikah Sadusi pawl i zumnak dik lo zia a langter i, amah a zumtu pawl hrangah thawhsalnak a um zia a nemhnget a si. Thesalon kuat khatnak bung 4 cang 14 kan zoh a si le, Jesuh cu a thi i a thosal ti kan zum. Curuangah Jesuh zum i a thimi cu amah thawn hmunkhat ah Pathian in a thoter ding ti kan zum timi kan hmu. Cuihsin Korin kuat khatnak bung 15 cang 20 ihsin 25 lam kan zoh a si len, Khrih thawhsalnak cu amah a zumtu pawl kan thawhsal ve nak ding a hmaisa bik ah anih cu rah hmaisa bik a si ti thu kan hmu i Khrih a thawhsal ruangah amah a zumtu hmuahhmuah khal kan thosal ve ding ti kha a ron sim lang i hi Korin kuat khatnak bung 15 cang 20 in 25 karlak ah hin thawhsalnak phun thum kan hmu i a pakhatnak ah Khrih thawhsalnak a si. A pahnihnak ah cun mithianghlim lawr ah a mi pawl, zumtu rak thi hmaisa pawl, sum par i kan Bawipa in hruai ding i a ron tikah leilung i rak ummi pawl kha a ṭoih theimi kan taksa kha ṭoih thei lo ah Pathian in thleng ding i cutiin a rak thi hmaisa pawl an hung tho ding i anmah rual ah Pathian kan tong ding timi thawhsalnak pahnih kan hmu i a pathumnak Korin kuat khatnak bung 15 in a simmi ahcun neta bik thawhsalnak a si. Cumi cu tohkham var thuṭhennak kan ti khal len a sual lo ding. Zumlotu hmuahhmuah Adam ihsin Pathian thei lotu hmuahhmuah khal kha an zaten neta bik kum 1000 uknak kha an thosal thluh ding i Pathian hmaika an lang thluh ding. Mikip kha an sual an tuah dan vekin kumkhua hremhmun ah thlak an si ding, thuṭhen an si ding. Curuangah Jesuh Khrih a thawhsal ruangah minung hi kan thih tikah thlanmual ah kan thuanthu a cem men lo. Thlan ihsin thlarau taksa in kan Bawipa vekin kan thosal thluh ding. Zumtu kan si ah, zumlotu kan si ah, thawhsalnak a um ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak neh ih a thawhsalnak hin a langfiangter a si. Tirhthlah bung 13 cang 35 ah a thiangmi na siahhlawh cu thlan sungah na ziam ralter lo ding tiah kan hmu ih cumi cu Saam 16, pahranak ih ta thukam hlun ah kan Bawipa Jesuh Khrih thawhsalnak ding thu rak simfiangnak a si. A netabik le a pathumnak ah sim ka duhmi cu ziang ha ti si len a thawhsalnak in Pathian taktak, Pathian nung a si zia a nemhnget. Leilung tlun ah biaknak phunphun an um ih miropi taktak biaknak dintu an um ih Confucius a thi, a nungsal ti kan thei lo. Gautama Buddha, tur an inter ih culen a sung a dok ih a thi. A thosal ti a um lo, tuisun ni tiang thlan ral a kai thei lo. Cui ihsin kan zohpeh a si len Muslim pawl ih an prophet Muhammad a thi, a thosal ti hi tuisun ni tiang a um lo. Biaknak dang hmuahhmuah neh thluh ih Pathian nung umsun thihnak nehtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. Curuangah thukham hlun Mosi cabu sungah siseh, prophet pawl in siseh, Saam cabu sung ih kan Bawipa Jesuh Khrih thawhsalnak ding thu rak nganmi a zate hin kan zoh a si len. Cumi pawl a tak ih Khrih thawhsalnak hi a rong thawh tikah hin Pathian nung a si zia, Pathian taktak a si zia, hnauhsan tlak, rinsan tlak Pathian a si zia kha a langter a si. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih khal in a dam lai ah Mark bung 9 cang 31 lamah seh hmun tampi ah kan hmu thei ih Milai Fapa hi mi kut ah thlen a si ding ih an that ding a si nain ni thum hnuah a thosal ding a ti. Rom bung 1 cang 4nak khalah Pathian a sinak le a thianhlimnak lamah cun thihnak ihsin thawhter a si ruangah Pathian Fapa a sinak cu a nasa zetmi huham thawn a langter zo a si timi kan hmu. Curuangah Khrih thihnak ihsin a thawhsalnak hin Pathian nung a si zia le thihnak nehtu a si zia a langter ih a thawhsalnak ih ruangah lei le van ih thuneihnak a kut ah pek a si. Anih cu thosal nun, kan Bawipa Jesuh Khrih thosal nun, thosal taksa cu zianghman ih siatsuah theih lo, zianghman ih tuahmawh theih lo a si. Amah cu lei le van uktu siangpahrang a si. Cumi cu a thawhsal lai ah a hmu, a thuhla a thei nain, a si le a thuhla a thei nain a zum duh lo an um ih cu pawl cu Rom ralkap pawl an si. An a thuhla an thei nain an zum duh lo ruangah an hrangah ṭhathnemnak a um lo. Cule mi hrekkhat Mary Magdalene siseh, James nu Mary siseh, Joanna pawl siseh, an hmu ih lungawinak in an khat, midang an va sim sawng nain an zum lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak neh in a thawhsalnak thu a thei nain a zum lotu pawl nunnak ah ṭhathnemnak sullam a um lo. Asinain dungthluntu pawl lakah a vong ih dungthluntu pawl rori hmanh an zum lo ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih a kawk hai ih cui a thawhsalnak thuthang ṭha a zumtu nunnak ahcun lungawinak, hnangamnak le rundamnak, thlengawknak a thleng a si. Thomas a kut thir khennak le a hnak an sunnak ka tham lo vah cun a ti. John bung 20 cang 25 lamah kan Bawipa Jesuh Khrih, "Tham aw, keimah ka si. Hi in sunnak hi, in khennak ka kut tham aw," a ti. Thomas in a tham tikah Bawipa ka lo zum a ti. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih, "Thomas, nang cun i hmu ih na tham in na zum, asinain i hmu lo ih i zumtu pawl cu mi thluasuak an si," tiah a ti. Tuisun ni ah lei le van Pathian kan siangpahrang a nungmi cu thihnak neh in a thosal ih, mit in kan hmu hrih lo nain a thuhla Ca Thianghlim in in sim ih, mi tampi nunnak ah tuisun ni tiang khalah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a lang ṭheu, a ṭul caan ah. Dungthluntu pawl hnenah a lang, Piter hnenah a lang, thlankhur a lawng, mi tampi nunnak ah a phuangsuak aw ih, cuih a thawhsal ruangah Thuthang ṭha misual hrangah a rung ih, a thi ih, phum in a um ih, a thosal ih, cuih a thawhsalnak Thuthang ṭha thei ih, kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih a zumtu hmuahhmuah cu misual bik khal Pathian fa si theinak, sualnak hi khat khal Pathian ngaidamnak kan co ih, hi kan lei nun rori kha Pathian minung ah Bawipa in in cohlang a si. Curuangah ngaithlatu zate tla, thawhsalnak hi kan hrangah a thupi tuk. Kan zumnak hrambunnak a si, thawhsalnak um lo sehla Khristian timi hi leilung tlun ah um lo ding. Thawhsalnak um lo sehla Khristian biaknak hi bumawknak rapthlak bik a si ding. Curuangah thawhsalnak hi kan zumnak ṭhumawknak foundation a si ruangah kan theih feng tengteng le kan zum tengteng a ṭul. Thawhsalnak zum loin Jesuh Khrih zum a theih lo. Ziangahtile zum ding khal a um fawn lo ding. A thawhsal ruangah Jesuh Khrih zum ding kan nei. Ṭhumawknak hnauhsan ding kan nei. A thawhsal vekin kannih khal thlarau taksa in kan thosal ve ding. Cu lo hmanh si loin a thawhsalnak in Pathian hmuahhmuah tlunah Pathian nung a si zia a langter ih kan harsat caan ah kan tluk luhnak dingah anih cu a nung zo a si. Zianghman in a nun an tham thei lo, ziang hmuahhmuah tlunah uktu a si vekin cui Pathian rian in, Pathian zum in, Pathian hrangah kan nung a si len leilung tlunah nun man nei bik le Pathian ṭhatnak a cen ngahtu kan si ding. Pathian in ngaithlatu zate a thar in lo thluasuah hram seh. Amen.